Chanchin thak lâkkhawm a masana thupite. Van pua ding train hi May tha tarik 25 a pat a Khongsang Railway Station tiang hung lût ta ding ahi tin Union Railway Minister Ashwini Vaishnaw in a taklang tai. Earthquake disaster chungchâng ah a masa pen ding ah state level mock exercise chu tuni Relief and Disaster Management a Minister Awangbow Newmai in Hatta Kangjeibung ah a la hongdok ta ahi. Vahui TV Vaiphei News entute zosia ning doi kim in chibai ka hung bûk hi. Chanchin a kim zawn a le enkhawm hitiu. Bandh chuleh blockade-te ziak ah state ah hin mipite nisin a van mamawte chawkna ding leh muna ding a haksatnateu hi sukvena hi theina ding ah tu chung ah kihongdok Tamenglong District huap sung ah um Khongsang Railway Station tiang van pua train chu thakit May tha tarik 25 a pat a hung lût ta ding ahi tin Railway ah Union Minister Ashwini Vaishnaw in a taklang hi. Zia thu hi Railway Union Minister in Inner Manipur, Inner Parliamentary Constituency ah MP le hi, Union Minister of State Dr. RK Ranjan in official tak ah a hung piak ahi tin a gen hi. Jiribam Imphal Railway Project a ding ah kisiam Khongsang Railway Station tiang van pua train hung tungna ding ah hin state ah nasa tak ah phachuam ding leh poimaw ahi dan kimu ding ahi tin ministry lam a pat a taklat ahi. Earthquake disaster chungchâng ah a masa pen ding ah state level mock exercise chu tuni Relief and Disaster Management Minister Awangbow Newmai in Hatta Kangjeibung ah a la hongdok ta ahi. Government of India in National Disaster Management Authority, NDMA tawh kikhutzop in Manipur vaihawmtu Department of Relief and Disaster Management, State Disaster Management Authority in a guanggal hun tawh kisai ah Minister Awangbow Newmai in a gen a, nature ah thil vangsiat um hung tung sekte a kipat ah bangti hun ah hung tung ding a hem kuama cha in kihe theilo ahi thil khat ahi. Ahina bangti hem khat ah hung tung taleh bangti dan ah rescue operation bawl ding a hem ti chungchâng ah thu ahin mipite hin khuti lawm lawm ah awareness neilo uh ahi. Zia gual natural thil hung tun phat leh mithiam tak tak expert-te thil tunna mun ah a hung tun masang ah bang bawl ding a hem ti hi NDMA in a thil guanggal uh hi tawh kiton ah local level ah khangthakte lak ah awareness piak hi ding ahi. Program hi district zosia ah chiapi ding ahi. Zia hin mihing hinna chuleh i van i thil neiteu suksiat ahi hun ah venbit ah um thei i hiu tin Minister Awangbow Newmai in a gen be kit hi. ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ rescue operation ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯅꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯀꯔꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ peopleꯁꯦ awareness ꯀꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ with an initiative from the NDMA ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ awareness ꯄꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ youthꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ train ꯄꯤꯕ, training ꯄꯤꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯈꯨꯗꯛꯇ something which is related to natural calamity ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯀꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ before the experts reach the place where these natural calamities are occurring, localꯒꯤ youthꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ trainingꯁꯨ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ stateꯇ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Imphal East chuleh Imphal West district ah mun chuam chuam ah a la chia thâk mock exercise chu Imphal East district ah Purana Rajbari ah um Kusum Oil Pump ah le department chuam chuam bangzat hem ah official-te'n a la guanggal uh ahi. Zia hun tawh kisai ah Keirao Bitra ah SDC Hoihoi Vaiphei in a gen a, earthquake kiti natural a thilte haw hi a hung tung phat leh state ah um department chuam chuam a pat ah PWD, PHED, CAF leh PD, Manipur Police, Fire Service, Health Service, Revenue Department, MSPDC leh LEG Paramilitary Forces-te'n bangbang mawpuakna a nei uh em tite hi poimaw ma ma khat ahi. Zia department-te hi coordinate bawl ah bangtin rescue operation chia thâk ding a hem chuleh bangtik hun ah bang gual ah panlâk ding a hem ti ah tuni hun ah hung kiguanggal hi tu sung ah, tu sâng ah nasa zaw i bengvâkna ding uh ahi tin Hoihoi Vaiphei in a taklang hi. ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ incident ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯤ buildingꯁꯨ collapse ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ collapse ꯇꯧꯔꯗꯤ PHEDꯅ assess ꯇꯧꯅꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ dangerous ꯑꯣꯏꯕꯅꯣ buildingꯁꯦ꯫ In case ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ healthꯀꯤ ꯃꯤꯅ ambulanceꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯂꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯗꯣ hospitalꯗ ꯄꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ PHEDꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ 7.2 ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯕ, Richter scaleꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤ꯫ COVID-19 natna ziak ah kum ni lam a la kichawl ta Shirui Festival hi tukum May tha tarik 25 a pat a 28 tiang ni li sung mang dingin a tâklang uh ahi. Zia chungchâng thu tawh kisai ah press-te a pat thuhiat dan in, zani Chief Minister Secretariat ah Shirui Festival 2022 Organising Committee chungchâng ah kimukhawmna a nei uh ahi. Organising Committee-te lak ah chun Minister Khashim Vashum, MLA Ram Muivah leh Shirui Village ah Chief-te'n le a uap thei uh ahi. Festival matna ding ah hin Shirui Village ah matna dingin Ukhrul Town ah um Bakshi Ground ah mat dingin guanggalna a siam ahi. Hun masa lam ah khan Shirui Festival ah hin international ah rock band-te ko in la sakna lam ah a la kimang sek ahi. Ahinla tukum ah hin chu COVID-19 natna ziak ah gam pualam ah pat rock band-te chial hitalo ding ahi. Ahinla North East ah minthang ma ma rock band leh cultural troupe leh local artist-te'n perform bawl dingin a genkhawm uh ahi. Naga gâlguk bawl pathumte chu centre tawh a kikâl ua um ceasefire agreement chu centre in kum khat ding ah suksau be ahi tai. Union Home Ministry in a hung tâklangna khat in ceasefire agreement hi National Socialist Council of Nagaland NK, NSCN-NK, National Socialist Council of Nagaland Reformation, NSCN-R, National Socialist Council of Nagaland K Khango, NSCN K Khangote ahi. Zia pathumte tawh sign kibawl ceasefire agreement chu tu tha tarik 28 a pat kipan in kum 2023 kum April tarik 27 tiang NSCN NK leh NSCN R April tarik 18 kum 2022 a pat a, April tarik 17 kum 2023 tiang NSCN K Khangote suksau be ahi. Het ding khat chu kum 2021 kum September tarik 8 ah Central Government in Niki Sumi in etkai Naga gâlguk bawlte khat tawh le ceasefire agreement sign a bawl uh ahi. Naga gâlguk bawlte hi a bik ah NSCN IM leh NSCN K a pat factionte ngen ahiu. Central Government in Naga gâlguk bawlte lak ah khat NSCN IM tawh framework agreement khat kum 2015 kum ah August tarik 3 ah Prime Minister Narendra Modi panna sign bawl a la hi ahi. India â ding ah gâl lian tak ah a la pang Indian National Army ah Meitei freedom fighterte a la pang insung mite kiang ah BJPte'n zana a la piu ahi. Zana piak hun ah hin India in zalenna a mu hun ua kum 75 tinna tawh kisai ah India pumpi ah kimang Azadi Ka Amrit Mahotsav a matnau khat chuleh BJP party kum 45 tinna kum tawh kisai ah kimang ahi. BJYM Manipur Pradesh in a guanggal Moirang ah um INA Martyrs Memorial Complex ah hun a matnau khat ah Netaji Subhas Chandra Bose limlâkte zana a la piu ahi. Chuleh Indian National Armyte panpi in Britishte hun lai ah Moirang ah freedom fighterte lak in M Koireng, H Nilamani, M Ahanjao leh K M Gopal insung mite kiang ah BJP Manipur Pradesh ah President A Sharda in thilpiakna pi in zana a la ensak ahi. Zia hun a matnau ah chun A Sharda in ti hin a gen a, tuni Moirang ah INA Martyrs Memorial Complex ah thil kiguanggal hi India in zalenna a mu nung ah kum 75 tinna leh BJP in a hung kiphuk kum ah kipat kum 42 tinna tawh kisai ah kimang ahi. Zia hi India â ding ah gâl lian ah a la pang, i gam u â ding ah a hinnau a la chân freedom fighterte hetzingna ding ah a insung mite kiang ah thilpiakna leh zana kimang ahi tin A Sharda in a gen be kit hi. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ country ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ sacrifice ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯏꯁꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ freedom fighter ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯍꯤꯗ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ honour ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ morally ꯑꯃꯗꯤ mentally ꯑꯩꯈꯣꯏ country ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ country ꯑꯁꯤ save ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ message ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯑꯥꯖꯥꯗꯤ ꯀꯦ ꯑꯃ꯭ꯔꯤꯠ ꯃꯍꯣꯠꯁꯕ ꯑꯁꯤꯗ youth ꯀꯤ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ program ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ youth ꯁꯤꯡꯗ encourage ꯇꯧꯕ, empower ꯇꯧꯕ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯍꯤꯗ ꯁꯤꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ leader ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯍꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ program ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ Zia hun kimatna hin BJP Manipur Pradesh ah President A Sharda, BJYM Manipur Pradesh ah M Barish Sharma, Moirang AC ah MLA lui M Prithviraj, District in-charge L Minabanta, General Secretary Sharar Kumar, BJP Bishnupur District Committee ah General Secretary H Iboyaima, BJP Moirang Mandal ah President Muhammad Shaukat Ali ten zia hun chu uap thei uh ahi. Nisin hun sin ah gari kigu a pun deu deu tâk ziakin anti vehicle theft cell khat a thak a siam in nasa tak ah nasepna chi tha ding ahi. Chuleh gari a man tawm hi ti ah hetchian lote chawk lo ding ahi. Hesa sa chuleh het lo ah gari kigu chawte'n le dan tawh kituak ah liau thei hi ti hi hetmil lo ding ahi tin IGP LO Thimthing Ngashangva in appeal a bawl hi. State ah hin gari kigu mang case a pun be tawh kiton in zani Imphal West District Police ah SP Conference Hall ah Manipur Police ah IGP LO Thimthing Ngashangva in chair la in mediate kiang ah a la tâklang ahi. Ama in a genna ah chun nisin hun sin ah gari kigu mang case hi a pun tâk ziak ah khawksakna a lian deu deu tâk tawh kiton ah nasepna patna dingin anti vehicle theft cell hi kisiam ahi. Zia cell hin gari kigute case chu hoi tak ah sui ah a gutu mat ding kigu ahi. Gari gute bep hilo ah mastermindte gari kigukna mun chuleh amaute kihelna networkna tiang le mun chuam chuamte a pat ah, mun chuam chuam ah pat ahi tai. Zani hun ah le Alto car pani leh two wheeler khat police in man uh ahi. Zani hun ah gari kigu kiman hi nidang lai gual ah kigu ahilo dan het ahi. Gari kiguk dan hi gang lian deu khat in a vaihawm gual khat in a um ta ahi. Chuleh state dang ah pat gang lian tak tak tawh kikhutzopna nei ah kibawl gual ahi dan dinmun in a ding ta ahi. Tak ah chun gari kigute a thaklum let ding leh gari kigute a mun mun ah thak dingin khangthakte them them lungdam in sum leh pai a zawl in a mangcha pan tau ahi. I dinmun uh hi hoi tak cha ngaitua in nu leh pate'n le i chateu et sui poimaw ahi. Chuleh gari chawk hun leh zok hun ah hoi tak cha en hoi ah kan fel ding ahi, kan fel ding ahi tin ei bawlpiak un. Gari chawte'n le gari chawk hun ah gari chungchâng ah District Transport Officerte tawh kihetua ah amau a pat panpina le lâk poimaw ahi. Gari kigu chawk hileh hile crime khat gual ahi ti hetmil lo ding ahi. IPC section 410 leh 411 nuai ah fine piak ah jail ah tha 3 koi thei ahi. Ziaziak ah chun a kigu gari ahi ti la het uh ahi chun police ah surrender ei bawlpiak un tin a gen be kit hi. ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯪꯂꯧ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ section 410, 411 ꯗ possession, IPC ꯒꯤꯗ possession of stolen articles ꯁꯦ, stolen property is a crime, 3 years imprisonment with fine or with fine. So ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ But then ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯩꯖꯕꯁꯤꯗꯤ, what I am saying is, ignorance of law is no excuse to law. So ꯐꯖꯅ verify ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ DTO ꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯕ꯭ꯔꯥ, all the documents are involved, whether no objection certificate, sale deed, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯖꯅ cross check ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ They should, rather, who are in possession of such stolen property should surrender to us, should hand it over to us in good faith, in fait accompli. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ, when we come to them, to their doors, then do not blame us that ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ So, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯥꯕꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯣꯏ꯫ We'll identify who are the main culprits, who are the main accused, who are the mastermind, who are the small runners. 3rd IRB a um personnel khat in mun a pat zani anti vehicle theft team kigawmte'n gari kigu pathum a mandok uh ahi. Zia chungchâng thu ah hin police khat in ti hin a gen a, tutu a commando attached a um 3rd IRB a personnel a thokpam Rameshwar kiti Thoubal a thokpam ah um chu zani nitâk lam ah anti vehicle theft team, Imphal Police leh Thoubal Police Station ah personnel te kigawm team khat in raid a la bawl uh ahi. Raid a bawlnau ah chun gari kâng registration number MN01D9308, Honda Activa khat registration number chuleh chassis number panglo Silky Silver Alto car khat leh registration number MN05A3097 khat Silky Silver Alto car khat tawh matdaw a la hi. Zia gual ah van kigukna chung ah kua kua hi kivei hem ti hawldawna ding ah pan kila to zel ding ahi tin a tâklang uh ahi. MLA khat hina in Manipur ah theatre khantona ding ah a poimawna zosia ah pan la ding ka hi tin Langthabal Assembly Constituency MLA Karam Shyam in a tâklang hi. Zia thu hi Sangeet Natak Academy, New Delhi etkaina nuai ah Theatre Centre Manipur in a guanggalna ah kimang 52 vei tinna short play competition ah gualzawna changtu leh changtute a hawmdawna hun ah MLA Karam Shyam in a gen daw ahi. Imphal Yai School ah um Manipur Dramatic Union te auditorium ah Manipur Dramatic Union ah President Soraisem Keshoram, Theatre Centre Manipur ah President Warep Panaba leh theatre mun ah mi poimaw khenkhatte tawh hun a matnau ah chun MLA pa'n ti hin a gen a, khawvel in Manipur a mêl hetnau ahile artistte pan nasa tak ah a lâknau jal uh ahi. Ziak ah chun kam ah khat i gen un, chuleh nasep lam in a chuam i bawl zel uh hi haisan hitiu. Sum leh pai panglo inle mipite â dingin na sep guat ding ahi. Theatre bawltute hi i gam uh hin artistte chung ah hin jana piak tâk le ahiu hi. Manipur ah theatre lam hi nasa tak ah khantosakna ding lunggel i nei uh ahi chun lunggel kipat a ngai a, chuleh mipite'n le support a poimaw, support i bawl a poimaw tak zet hi tin Langthabal AC a MLA Karam Shyam in a gen bek hi. ꯚꯥꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯇꯩ ꯗꯥꯏꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯔꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯂꯥꯒꯤ ꯇꯤꯟ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯤ ꯋꯥꯟꯁ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯤꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ art and culture ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯨꯗ ꯀꯦꯇꯔ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ art and culture ꯒꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯏꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯏꯕ ꯂꯤꯂꯥ ꯀꯂꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ Khwairamband Bazar tumvel ah nisin Nekom Hall ah kilawte street vendorte Lamphel Supermarket lam zawk ah chiu in ti kiti hi gamvaihawmtute'n ei lâkdawpiak untin street vendorte â ding permanent solution khat ei puakdawpiak untin Pangal Street Vendor Association in lekha khat in a sua uh ahi. Association ah General Secretary Zia Khan lekha ah chun ti hin a gen a, Manipur ah mun chuam chuam ah pat hung in Khwairamband Bazar ah kichu street vendorte hi policete'n lungsiatna bei kei ah gancha kinawm mang gual in ei nawm mang kiu hin haksatna tamtak a kituak hi. Zia bep hi hilo in police in zep le vo, vanzawkte thezâk piak leh suksiat piak tite nasep hi chawllo in a chi thâkpi zing uh ahi. Zia hi thil vangsiat um tak ahi. Ziaziak ah chun street vendorte hi sukgenthei hita ki hen, chuleh gamvaihawmtute permanent solution khat ei puakdawpiak un. Zia hi ahilo chun Pangal Street Vendors Associationte hi thip bek ah ki um hit hit lo ding ahi tin lekha ah chun a tâklang hi. Manipur ah um Disabled Zosia United Committee Manipur in a theichan ah ka thei khamkham ua panpina pe ding ka hi. Disabledte â ding ah um scheme chuam chuam ah pat beneficiary tunsak lo theilo ahi tin UCM ah President Joychandra Konthoujam in a tâklang hi. Zia thu hi zani UCMte in in a chi in disabledte kiang ah wheelchair chuleh Manipur sorkar Social Welfare Departmentte tawh kikhutzop in disabledte kiang ah thasina kipi pensionte sum hopna tawh kisai ah a tâklat ahi. Zia hun ah chun President Joychandra in a gen a, mihing hina ah i dam hun sung uh bawllo theilo nasep ding ti chu an bangti nêk di, bangtik taksan thiangtho tak ah koi ding tite hi disabledte'n hoi tak cha a het bukim theina ding un school khat honglo theilo ahi. Zia hin insuan ah disable umna inkuante haksa hi neucha bêk hile le dawnzangkhai ma ma ding ahi. Kuama insung ah disable hisak ut umlo ahi. Ziaziak ah chun tutu ah i gamvaihawmtute hin amaute â dingin school khat hondawpi untin Joychandra Konthoujam in gamvaihawmtute kiang in a tâklang hi. Disability ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ wheelchair ꯑꯃꯗꯤ monthly allowance ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯊꯥ ꯑꯃꯗ 1500 ꯐꯪꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯠꯊꯔꯕꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ United Committee ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯏꯒꯤ, ꯍꯥꯏꯗꯤ, ꯃꯥꯒꯤ degree ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯠꯊꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ, ꯍꯥꯏꯗꯤ, 80 percent ꯌꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯄꯤꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯊꯝꯖꯩ꯫ ICAR Research Complex for NEH Region Manipur Centre etkaina nuai ah KVK Chandel in a guanggal millet kiti thaichi ga hi sukpunna ding ah Enhancing Millets Production for Increasing Farm Income kiti campaign khat zani Chandel ah Purum Chumbang Village ah a mang uh ahi. Azadi Ka Amrit Mahotsav huap sung ah Annadata Devo Bhava nuai ah kimang campaign ah chun SMS Home Science ah Head in Charge Dr. Y. Prabhabati in millet hin taksa â ding ah a phachuam ding leh millet chi tu hin farmer-te â ding ah thil phachuam ding chungchâng ah bangzat hem a la genkhawm uh ahi. Chuleh SMS Plant Breeding ah T.S. Linda Monsang in resource person hi in millet chungchâng thu a poimaw mawte haw bangzat hem a tâklang hi. Campaign ah chun sorghum variety CSV 27 thaichite farmer-te kiang ah hopdaw a la hi. Zia hun ah chun Vision 2020 Asia Beyond Network ah President Yulhung Halpu Chothe, Selrung Village Authority ah Marim Rimdan Chothe leh farmer 47 ding vêl in zia hun ah chun a pang thei uh ahi. Mizoram Synod Manipur area nuai ah um zosia in a hung tung ding tarik 22 apat tarik 24 kum 2022 sung ahin Pastor Bial 24 ten amau bial chiat in bial khawmpi mang ding ahiu. Zia na ding ahin a bik ah Manipur ah Imphal khawpi ah um Imphal Pastor Bial ten April tarik 22 apat 24 tiang hi L. Vaiphei Presbyterian Church ah nei ding ahiu a, zia hun ahin branch paguk, ziate chu New Lambulen kochuam, New Moreh kochuam, GPC Langol kochuam, P. Thianzawl kochuam, L. Vaiphei kochuam leh Langol Presbyterian kochuam apat palai chi khawm ah zia khawmpi hun sung ah vaihawmna mang ding ahiu tin thuhiat ahi. Manipur State Cooperative Bank Limited, MSCB ah Managing Director Bidyarani Ayekpam etkaina nuai ah Manipur State Cooperative Bank Limited, Manipur State Rural Livelihood Mission, MSRLM leh NABARD Imphal te tawh kigawm ah One Day Financial Literacy Awareness Program chu Jiribam ah Samupunbi, Uchanthol leh Kadamtala ah a la mang uh ahi. Samupunbi ah hun a matnau ah chun MSCB Jiribam ah Branch Manager Ayekpam Thoiba, MSCB Jiribam ah Assistant General Manager K. Tarkeshwari, MSRLM ah CX Hilghat R.K. Bobi leh BMM Jiribam Block MSRLM ah Wahingbam Premchand in Presidium Member hina in a uap uh ahi. Zia hun kimatna ah chun DGM Laikhuram Angou Tombo in a gen a, Jiribam ah mun thum ah One Day Financial Literacy Awareness Program kimang hi a bik tak ah numeite financial literacy chungchâng ah tu sâng ah nasa zaw a hiatna ding uh leh sum leh pai dinmun lam ah a hoina ding ah awareness piak ahi. Manipur State Cooperative Bank in khua khenkhatte kiang ah a siam uh Self Help Group, SHG-te kiang ah financial literacy awareness pi in numeite kiang ah tu sâng ah hoi zaw thuneina piak ding ah kiguanggal ahi tin a gen bek kit hi. ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ empower ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ Manipur State Rural Livelihood Mission ꯅ self help group ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯝꯃꯤ, ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ self help group ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀ꯭ꯔꯦꯗꯤꯠ ꯂꯤꯡꯀꯦꯖ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ Manipur State Cooperative Bank ꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯂꯤꯇꯔꯦꯁꯤ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯅ self help group ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯦꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕ. ꯉꯁꯤ ꯒꯣꯔꯥ ꯍꯣꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ self help group ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯔꯦꯇꯤꯡ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀ꯭ꯔꯦꯗꯤꯠ ꯂꯤꯡꯀꯦꯖ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕ. A vêl a thupite. Van pua ding train hi May tha tarik 25 apat Khongsang Railway Station tiang hung lut ta ding ahi tin Union Railway Minister Ashwini Vaishnaw in a taklang tai. Earthquake disaster chungchâng ah a masapen ding ah state level mock exercise tuni Relief and Disaster Management ah Minister Awangbow Newmai in Hatta Kangjeibung ah a la hongdok ta ahi. Tuni a ding ah Vahui TV Vaiphei news san chu hitai, entute zosia la leng un mangpha.